Ekwe jidik in pija ñan wōt kōmeḷeḷeik wāween adeañ kar jerbale project in, pija in me etan Frontiers of Learning, me eḷak kar itok, ear itok ilo subtitle ilo kajin pālle, kajin English. Im kōttōpar eo in kiiō ej ñan adeañ ukōte im joḷọk kajin English ke im ukōte ñan kajin Ṃajeḷ. Eṃōj eṃṃan bwe ededeḷọk ukōti kar kajin pālle kein ñan kajin Ṃajeḷ im ekapidodoḷọk im ekaṃōkajḷọk jidik. Bōtab itok ñan kōḷḷaakḷọk ñan pija etan kajin Ṃajeḷ kein ñan pija eṇ, ekwe pija in eñin ijo pija in ej itok ie im ñan wōt kōmeḷeḷeik koṃ im kwaḷọkwōj wāween ko raar bōk jikier im joñan kar eddo eo joḷọke ñan jerbale project in. Eṃōj ijeṇe kwōj lo ijeṇe ṃaan ej Word file eo ṇe, kōjeañ ej jerbal ilo word processor. Eṃōj ilo adeañ jerbale subtitle, kōjeañ ej jerbal ilo program eo. Im kōjeañ maroñ wōnṃaanḷọk wōt āinwōt adeañ meḷeḷe, men kaṇe jidik, kōmeḷeḷe, bọọk kaṇe jidik, text screen kaṇe jidik. Enaaj oktakḷọk kilen ad wāween adeañ jerbali, kōjeañ ej kajju substitute ilo video editor program in, editing software in. Im kōjeañ ej jab maroñ, kōjeañ ej jab jerbale ilo ikijjien adeañ kōṃṃane subtitle kaṇe. Im jinoin tata, kōjeañ ej bōlen bōk jān kijak ṇe jinoin tata ej kōnono ilo pija ṇe, kijak ṇe jān Colombia. Eṃōj kōjeañ ej kakōḷḷeiki ijeṇe kadede, bwe ñe kōjeañ bar rọọltok, kōjeañ ej pād kadede ijeṇe. Kōjeañ ej rọọllikḷọk ñan pija eo im jino play-ki im kajjioñ leṃaanḷọk ñan ijeṇ kijak ṇe ej kōnnaan ie. Ijoko kaṇe. Colombia es un país. Eñṇe, ijoko kaṇe, kōjeañ kaḷapḷọk jidik screen ṇe adeañ ñan bōlen 87. Eṃōj, kwōj ke lo, eñṇe text eo jinoin tata ṇe, ta ke subtitle eo jinoin tata, innām kōjeañ ej aikuj record e frame ṇe ej waḷọk ie. Im ñe kōjeañ bar rọọllikḷọk, rọọllikḷọk, eñṇe. Jinoin an waḷọk ṇe, eñṇe ijeṇe. Ijo ejako frame ṇe, ejako ilo, ej jañin jino subtitle ṇe ilo frame ṇe. Āinwōt aṃ lale 5660, ejjeḷọk subtitle. Ñe kwōnaaj wōnṃaan eo juon frame, 5661, ej kab jinoe. Kiiō kwōmaroñ record e frame ṇe, āinwōt starting point eo ṇe. Im kōjeañ maroñ bōlen jerbal kōn frame point ṃōkajḷọk im pidodoḷọk. Kōjeañ maroñ kiiō 5661, ej starting point eo ṇe. Āinwōt aṃ naaj lo ijo, 5661, ak kwōmaroñ bar kōḷḷaak ijo. Innām ej ba, Colombia is a multicultural country. Kōjeañ rọọlliktak ñan kajin Ṃajeḷ kaṇe, Colombia ej juon laḷ eo ebōd kōn elōñ kain ṃanit im wāween mour. Iba wōt, eñṇe, jejjet in ñan subtitle in. Copy-iki, rọọllikḷọk paste-i wōj ilo ijeṇe. Kiiō, men eo juon aorōk in ke ej aikuj taimi jinoin im jeṃḷọkin. Im eṃṃan ñe kōjeañ ej bar bōk ṃaanḷọk im lale jeṃḷọk ia subtitle ṇe kein jinoin tata ej jeṃḷọk ia. Ilo frame jete. Eñṇe ej jeṃḷọk ilo frame 5700. Kiiō kōjeañ itok ñan ijo. 5700. Commit, etal ñan subtitle ruo, kiiō kwō bar alwōj ṃaanḷọk. Eñṇe, kiiō kwō bar back juon frame im lale, lukkuun accurately point e frame ṇe, ej etan, subtitle ṇe ej jino ie. Eṃōj, āinwōt an waḷọk jān e 5704. Ilo starting point ṇe an men ṇe me eḷak kar automatic create e ke 5701. Kwōmaroñ jāniji kiiō ñan 5704. Eñṇe kiiō, one of its regions is the Caribbean coast. Rọọllikḷọk ñan text. Juon, juon iaan jikin ko ie ej Caribbean coast. Iba jejjet ṇe. Copy-iki, rọọllikḷọk paste-i. Bōkḷọk ñan jabōn. jeṃḷọk ilo 5777. 5777. Lale bwe, kwōj ke lo, lale, 5748. Im ñe kwōj jino jān pija ṇe, lale subtitle in Ṃajeḷ ṇe ñan subtitle in pālle ṇe. Ñe kwō Una de las regiones es la región de la costa. Eṃōkaj an jako kajin Ṃajeḷ eo jān kajin pālle ṇe. Unin kōnke ending point ṇe an eṃōkaj, ej jeṃḷọk ilo 5748, ak lukkuun subtitle ṇe ej jeṃḷọk ilo 5777. Frame 5777. Im eṃṃan ñe kōjeañ ej kajiṃwe ñan 5777. Bwe en eṃṃan ñe ej etal jokkun wōt juon bwe en etal, en jab ṃōkaj juon kajin jān juon bwe men eo aorōk in ñe kōjeañ ej ukōte ñan kajin Ṃajeḷ, kōnke ri Ṃajeḷ ro ñe rej baj alwōje pija in ren riit im meḷeḷe. Enana ñe rej riit wōt ak ejako meḷeḷe etan jeje kaṇ, kiiō renaaj likjab im reban meḷeḷe ta kōttōpar in ak meḷeḷe in pija in ej kajjioñ leṃaantak ilo ad alwōje pija in. Ededeḷọk ṇe, kwōmaroñ commit innām bar wōnṃaanḷọk wōt ñan subtitle jilu, bar back likḷọk. Subtitle jilu ej jino ilo frame 5822. Kwō letok ñan subtitle jilu, 5822. 822. Eñṇe kiiō ej ba, located there is the Norte de Bolívar cluster. Itok ñan text. Norte Bolívar cluster ej pād ijin, ij ba wōt tu jej jitōn ṇe. Copyiki, rọọl likḷọk. Paste. Alwōje ñan jeban. An ñe ej jeṃḷọk jān text ṇe ej jeṃḷọk. Eñṇe ej jeṃḷọk ilo 5900. 900. Kiiō ñe kwōj jino jān jinoin. Es un país multicultural. Una de las regiones es la región de la costa Caribe, donde se encuentra. Ij ba wōt jidikin wāween ṇe adeañ kar. Ej kab jilu ṇe line ewaḷọk jān jerbal jidik ṇe adeañ, ak itok ñan lukkuun actual kar translation e me ar itok ilo peba e, ilo kar file e. Kijak ṇe eḷak kōnnaan, aolepen naan ṇe. Eṃōj jet ke ṃōttan bar jerbal eo juon ej, āinwōt kōmmejeje naan kā, kōnke ḷe ejjab ba aolepen naan kā ilo juon wōt iien. Ekkar an ba innām kiiō jerbal eo adeañ e, ñe eba naan eo, jekar ḷọk ekkar ñan naan e. Bwe enaaj nana ñe jej kobaik aolepen men e, copy ñe bwe leḷọk ñan men e, naaj jeḷā likūt ijo. Kwōj ke lo joñan text ṇe, elukkuun naaj bōk aolepen space ṇe an pija ṇe, eṃōj. Itok ñan pija, jet iien pija e emaroñ ejjeḷọk ainikien ak ej al lo im erreḷọk ñan e ke. Jebar meḷeḷe kōn peḷaak ko, peḷaak in wāween aer kar pijaiki. Im ebar aorōk bwe kōnke ñe baj kar naan kaṇe aujim pinej men kaṇe, jemaroñ kar likjab jān jet, jejjo jikin ilo pija ṇe, ṃōttan pija ṇe innām jemaroñ luuji jet kain meḷeḷe bwe mejed ej bar, āinwōt mejed kapidik kōjeañ. Ṃōttan wāween ko kein jaar bar kajjioñ incorporate ilo ad kar jerbale project e. Jej kajjioñ kar time-i naan kein bwe aer jādetok im jakoḷọk en joñan eo me enaaj eṃṃan ad riiti im meḷeḷe. Enana ñe jej riiti wōt jidik im jab meḷeḷe ia ejakoḷọk. Eṃōj kar jekjekin dike in adeañ kar jerbale pija ṇe ṃaanḷọk.